Vinaka, ni sa bula vinaka. Yacaqu ga o Ledua Cakacaka. Au cavutu mai Vanuabalavu, na koro ko Avea. Liuliu ni matasere na Cagi Dele Tovo. Kila ni vuqa tiko vakatataro me baleta dua sere eratou a lagata Paradise Roots. Dodomo Ga. Keitou mai toka vata ga na kena nikua ena kena gadrevi wale ga me saumi nomuni gagadre kei na vakatataro na lewe ni vanua. Kevaka kina vei kemuni na dau vakamuria na matasere oqo na ratou na Paradise Roots, kei na kemuni na taleitaka na sere oqo na Dodomo Ga. Na italanoa ni sere Dodomo Ga e vakabibitaki tiko ga na sere ya na kena sagai me ra dau rokovi na veivosaki eso era buci ena loma ni rua na veidomoni. Ni na rogoca na qaqa ni sere ya e levu tiko ga veivosataki. Ya vei keda na dau vosa ena ni rau veivosaki e lewe rua. Sa qai dau tu o keda na tu e tautuba se taudaku ni veivosaki. Sa qai da dau vosa tiko, sa qai rawa ni vakavuna na kena vaka me sega ni yaco na nodrau gagadre o rau, rau veivosaki tiko se rau veidomoni tiko. Ko na vakasama ya ga me biu kina na italanoa ni sua ni Tunidau ko a biu na matai ni qaqana. O de kila vinaka ni o Tunidau o koya nodra liuliu na gonedau. Ni tukuni ga ni lai caka na qoli era dau lai kau mai o ira na gonedau. Ia ni ra gole o ira na gonedau i wai, e dua ga era vakarorogo kina, era na vakarorogo ga vei Tunidau. Ra kila tiko ira na noda qase, vata kei ira kila italanoa me baleta, baleti Tunidau. Tunidau dau tiko nona, ni ra lako na waqa, na nona isua se vei keda na gauna oqo da sa vakayagataka tiko na iuli. Na toso ni waqa lelevu sa da vakayagataka na iuli. O Tunidau, na waqa vaka-Viti, e dau vakayagataka na isua, sa qai dau, na vanua ga e dau gole kina o Tunidau na isua ya, na vanua e gole kina na waqa, na vanua tale ga me lai caka kina na qoli. Kevaka era tukuna me gole vaqo, sa gole vaqo o Tunidau, sa na sega ni dua tale e vosa. Kila vinaka tu o Tunidau na mata ni cagi, ni cava e liu tiko kei na vanua e dau katoa kina na qoli, ia sa qai dau vagolei ira kina me ra laki qoli. Ka vaka tale ga kina na veidomoni, o Tunidau kei na nona isua, o rau ga e rau veivosaki tiko se rau veidomoni tiko. Ni sa ga ka ga e rau bucina vata, ke vinakati me balavu, me katoa na ilakolako ya, me da vakarogoci rau ga, da vei keda veitokoni ga, kevaka sega da galu. Sa na qai tukuni tiko na qaqa ni sere. Veidomoni sa vaka na isua ni Tunidau. Ni kalici tani eda sa na drava ga. Sa vaka tale ga kina na veidomoni ya. Kevaka eda suguta na nodrau vakatulewa rau veidomoni tiko, ena sega ga ni yaco na nodrau lewa se na ka e rau gadreva. Ni rau na lai talabusese se rau, tukuni tiko ga ni da na drava. Ia na nodrau veidomoni, na buturara ni veidomoni, ni vakatokai na drava, ia e yali kina na me yaco na veika rau bucina, ka vaka tale ga kina sega kina veilomani. Ni sa sega na veilomani kei na veidinadinati ena vuku ni vosa era curu mai, lewe mai vei ira na tu e taudaku, sa na vakavuna tale ga na nodrau mai veibiu o rau na rua. Tu tale beka ga na qaqana na, e vakamacalataki tiko na veika mai waitui. O ikarua ni qaqana, karua ni qaqana e vakamacalataki sara tu ga kina na message bibi e tiko na sere ya vei keda na tu e taudaku, sa qai tukuni tiko kina era tu mai vei gauna ni bucibuci. Kena ibalebale e via tukuni tiko ga vei keda na nodrau veivosaki o rau lewe rua ya, eda sega ni vakavuna o keda se meda lako, eda tukuna vei ka qo, lako vei ka qo, drau lai veivosaki. Me rawa ni drau lai bucina kina e dua na vuvale se dua na veivosaki se veidomoni. Kena ibalebale e qai tukuni tiko na qaqa ni sere ya, era tu mai vei. Kevaka me tukuni sara yani vaka kena itautau ena rogorogo sakasaka toka. Vei keimami i Lau e dua vaka, ko a tu mai vei na gauna e rau veidomoni ko rau, veidomoni kina o rau, e. Sa qai tukuni ni bera rau mai tekivu me ra vakataka. Ia sa rau sa mai veidomoni rau sa veivosaki, sa qai tekivu vakalelewa o keda. Ka qori e sega tu na nona cakacaka, ka qori tu na tubuci sa lewe qori sega ni kila vakasaqa. Ko na veivosa ya sa qai vakavuna kina me ra dau veikalikali o Tunidau vata kei na nona isua. Katolu ni qaqana sa qai tukuni tiko na qaqana na, sa na qai na yaco na gauna rau sa na veibiu kina sa qai dau taro tale o rau. Vaka me taro tagane na gauna sa lako kina o vunimarama se taro vunimarama ni sa lako turaga. O tagane sa qai tukuna na taba ni niu e loma beka au digi, o kila ni taba ni niu e loma, da kila ni tiko i loma. Ni vuniniu, ni tubu na vuniniu e tiko i loma na taba ni niu, e. Vei keda dau lai kauta mai na drau ni niu, e rawarawa ga meda musuka mai koya e tiko i tutuna. Koya qai volai kina vosa vaka-Viti ya, meda digidigi na taba ni niu. Dredre ni da yaco i loma, era ka rairai vinaka sara drau ni niu veivinaka era dau tu i loma ni vuniniu. Koya qai vakatokai tiko kina o vunimarama yani. Sa qai tukuna o ka ni rau sa veibiu kina. Na taba ni niu e loma beka au a digi, e. Sa riu sala saga sara tu beka koya e tiko i loma, vata mo tara beka ga koya i tuba. Se siwa vanavana beka na vula, na vula. Da kila vinaka ni da sega ni rawa ni yacova keda tiko vuravura. Da sa saga kina vula e dua tamani cakacaka levu. Na noda matanitu e se bera ni bulia rawa e dua misini me yaco kina vula. Kena ibalebale e dredre toka me yaco kina vula. Rawa tale ga kina o ira marama, se o ira ni o veidomoni kaya ke dua, e rawa tale ga ni o vakatokai koya me nomu vula, me dredre ni yacovi koya. O dagavi koya na veigauna, sa qai tukuni tiko ga, siwa vanavana beka na vula, vaka Lau, keimami kila vinaka sasalu ni waitui, sa qai tukuni tiko ga, na sucuve kei na bula au sa butuka. Sucuve kei na bula e rua mataqali manumanu e rau tu i waitui, e dau butuka, dau mosi kina yava. Sucuve ni dau butuka, sa qai dau lai vaka me vakalevutaka tale tu na kai loma, sa qai dredre nomu veilakoyaki. Ia na bula, ni o gunu o raica kina na bula e tu i cakau, ka rau sara ga da, koya i beka ni na dua met, na cava ga, butubutu, ia o qai raica tu yani ni cogacoga sara tu ga. Dau, o raica ga ni o sa kila ni vakarerevaki na bula. Sa qai vakatokai tiko na sere ya, na sucuve kei na bula sa butuka. Ia na vosa vata kei na nodra ilei o ira na tu mai tutuba, e vaka toka vei iko na sucuve kei na bula. Ni o na mai vakayaco ka kina loma ni veivosaki, drau rido sara ga na kena mosi, drau sega ni lako rawa, vakavuna mo drau veitalatala. E vakamatatataki tiko ga na sere ya na italanoa ni sere vivili, vivili kamikamica mai ucuna. Kila ni vivili e kakana kamikamica sara. Ia e dau tu ena vanua dredre, na veiucuna vatuvatu eso. Kevaka o na via kana vivili, o na lako ena ucuna, na vanua dredre mo na lai kauta mai kina na vivili. Ia na yalewa tale ga, na kena vosa vakaviti sa volai, na ucu ni vatu kei na kena vivili. Ia e dau biu na vakasama me baleti ira na noda gone yalewa. Ni tukuni vaqo, ni o sa vinakata na noda gone yalewa, ena tiko vata kei ira na wekana, o ira ganena, o ira tamana, o ira vugona. Ia ra vatu mosimosi ya o iratou wekana. Ia na italanoa ni sere oqo, na ucu ni vatu kei na vivili ya, na vatu cogacoga kei na ka mosimosi ya, o keda ga na tiko i taudaku na veidomoni. Na noda vosa kei na noda rai, na noda dusi. E vaka toka ga vatu cogacoga kei na mosimosi, na sa butuka e na cauravou me rawa ni yaco kina vei gone yalewa. Chorus ni sere se italetale ni sere e vakamatatataki tiko ga kina vei keda eda veidomoni tiko, se vei keda sa qai veivosaki vovou tiko. E tukuni tiko ga na italetale ni sere, tukuni tiko ga, dodomo ga, kua ni rere. Baleta ni ka e vaka me voleka ni tosi kemudrau tiko ga, e vosa wale ga. Vaka tale ga kina eda vakila vakalevu, ni levu era dau tukuni era vakarorogo vei ira na wekadra. Ia na vosa wale ga, sa qai tukuni tiko ga na message eratou lagata tiko ga o iratou na cauravou oqo, eratou tukuna, dodomo ga, kua ni rere. Baleta ni duatani me dua dali se dua cava me na tawasei iko mai vei nomu isa. Na vosa wale ga ko yaco tiko ya, ko vakavuna me veisautaka tiko na botula. Au mo dina vua se mo vakatikitiki, ka kece. Kua ni rere, dau lomani, dodomo ga. Sa qai kila ni sa koya beka na vakamacala ni sere. Vei kemuni a dau taleitaka sere qori, ka vei kemuni tale ga vakatataro tiko mai vei iratou na lewe ni matasere na Paradise Roots. Kila ni sa na saumi beka na nomuni vakatataro. Keitou vakavinavinaka tale tiko ga, vakavinavinaka vei iratou na cauravou kei Kai, iratou na matasere ni ratou lagata vakavinaka. Lagata sara vaka taucoko a vinaka ni sere. Ka kila ni o vakamacalataka tiko na vica, ni o vakamacala sa oti, e dua ka bibi me baleta sere, a qaqana kei na itukutuku vakadewataki. Kila ni nodratou lagata sere oqo e rawa ni vakadewataki kina vei kemuni, vei kemuni na lewe ni vanua vakarorogo tiko mai, a veika bibi e dau yaco na ruku ni rua veidomoni se veivosaki. Vei keda meda dau rokova na nodrau veivosaki rau lewe rua, laivi rau mada me rau veitalanoa, ka qai veitokoni ga. Kevaka e sega ni vinaka ka meda tukuna vei rau, da kua ni vosa. Kevaka o kila ni na vinaka, qai vosa. Baleta eda kila tiko kaukauwa ni vosa, a vosa na noda i vakavuna na noda tubu, a vosa tale ga na noda i vakarusa. A veika me baleti keda. Keitou sa vakavinavinaka tiko yani, keitou vakavinavinaka tiko. Keitou sa vakavinavinaka tiko ni na nanamaki tiko mai na veisere vovou eso eratou na tauvata tiko na matasere, eratou na cauravou, eratou lagasere tiko na matasere na Paradise Roots. Vinaka vakalevu. Mai tu mera na liga.